Ayu, yamai wisha, wi pujusan tsakamun augmatsattajai. Atumesh antuktajum. Mina daajuk Nayap Edward Pérez Wajai. Wika akiinauwaitjai batsatkamu Nueva Esperanza, wampis chichaman chichau ainau, mina dukuju nugken. Awi akiinan pujusan, mina dukug mina apagjai batsatu asan. Dita papi ausati tusa, wi tsakatai egketuawajui PRONOEI. Nunui wisha pujusan aujuyajai papin, mina kumpag ainau, nunu wasugkamkun, jintinkagtin jintinkagtakui, niijai ijunjan, mina kumpag ainaujai pujusan unuimayajai. Nunu, nunika batsatmaunum wasugkamin ayajai wi. Chichaamushkam, chichakta ame tuinakui, nunui wajasan kantamin ayajai, egkesmin ayajai. Nuniakun wi shiig dekapin ayajai. Mina kumpag ainau, mina jintinjin ainau. Nuya papin ausan amuakui, mina dukug, mina apag wakiagmi batsatkamu Yutupis. Nunui jegawayajai Yutupis. Mina apag, mina dukug, mina yatsug. Nunui jega pujamunum, papi augtainum primaria egkemawan, wisha aikan mina kumpag ainaujai ijunjan aujin. Tujash chichamnum tujiamu ajutui, awajun chichaman chichachu asan, wi tujiakan dekapsan. Tujash nuniakunush unuimagtajai tau asan, inimkin wekaekun inimiyajai. Nuni wika inimkin wekaekun unuimajuitjai awajun chicham, chichamnash. Dekaun inimjan papin augkin minamunum mina kumpag ainau ijunjan, ditajai chichamaya pajian chichakun jintinkagtin ainaujai, bukal jai. Nuniakun shiig dekapin ayajai, wagka tamaunum, wampis chicham, awajun chicham chichau asan. Nuni asamtai mina jintinjin ainau taskansan jintinjuinau, unuimagti dekas niish tusa tukagtuinau asa. Nunui wisha ausan unuimaju, see tajai mina jintinjuu ainaunasha. Nuniki papi augki weamunum amuyajai papijun, sexto grado amuamunum, wagka wisima ai. Amua asan, wi pujusan mina kumpag ainaujai ijunja nantsemat, nantsemmaunum. Iish ataki papi augku wetuktin nunu, dekas ausami tusa tamaunum inagkaya. Nunui wisha pujau buutiyajai kumpag ainaujai, igkunikchainjisha, igkuniakuish dekanikchainjisha. Nunui tsawan nagkaemaki minamunum egkemayajai, egkemin ayajai, tsawan jegamtai colegio. Unuimamunum utugchat atsuai, apach chicham, chicham dekashmau asa. Tujash jintinkagtin apach chichaman chichau Patricia jintinjuawai apach chichaman, unuimagtinme ditash tau asa. Apach chichaman antakunush wi chichamen dekachuyajai. Nununa wisha chichaman, dita jintinkagtin jintinkagtuinakui unuimau. Nuya nagkamsan apach chicham aidaunak chichakin wajakun wisha unuimauwaitjai. Nuni asamtai awajun, wampis aidautish apach chicham, juti chichame datsantsuk eme anentsa unuimagmi. Nuisha iina chichame weantu ainau nunuka kajimatkishmi. Ayatak eemkami, juti awajunti, juti wampistik. Kakajam, senchi chichaka pujut ainau nunu dekaji. Nuni asamtai atumnash eme anentsan kumpamjime. Nunuwai chicham tamayajuka, asamtai.